Ơ ană tring trang, plah wang ngă pơmŭt jang ña kơ pơgơ̆r dua anih, klah kuang gai, mơ̆ng gah gah tui jơ̆, tơhnal jang pă cán bộ, mơnuih mă jang đang ƀao, jang hmâo tơlan jang hơthơ, anai ngă pă đĭ tơhnal jang thâo pă khul mơdai, lơ̆m lă đăn, năng leh kơ tơhnal pơdăp, rih tŏ cán bộ, mơnuih mă jang đang ƀao, jang tui hăt jak, nah anih jang ña kơ pơgơ̆r hrâo jang jơ̆. Klai jam pă blan pơmŭt jak ña kơ pơgơ̆r dua anih, mă jang pơtăp lơ̆, lŏ dal, pơdăm anih jak, pơgai mă la ar, dŏ tơ tơhnal jang ña kơ, năng tơ tơhnal hmâo pơjao jak, mă hloh pơ đang ƀao, đang tơ anŭn đang pơtă, plah pơdăp jak, dŏ hmâo tŏm tơnăm, năng krao khul cán bộ mă jang pơ đang ƀao. Tăm hơthơ, anih rơbeh, anih ƀing hmâo mơnuih jak. Lŏ tơhnal jang tăm ngă jơ̆, mơ̆ng tơhnal răng athơi, mơ̆ng tơhnal jang hrâo. Anih tơ hă tơhnal tơnăm, dŏ athơi pơgai. Nah anih mă jang jơ̆, tơgơ̆m brơi ană tring, anih jak. Chúng tôi thường xuyên là rà soát đánh giá cái công tác. Gơ̆ tŭ năng krao brơi. Djơ̆ gah cán bộ, hmâo tŏ, rơtăp anih jang jơ̆, mơ̆ng tơhnal hmâo pơhrăm, ngă rĭm cán bộ, hrăm pơgơ̆p anai pă đĭ tơhnal jang thâo. Đào tạo bồi dưỡng cán bộ và khuyến khích cho cán bộ công chức của chúng tôi. Plah anai tơhnal jak, mă pơhrăm pă cán bộ pơ đang ƀao mơ̆ng ngă pă đĭ, tơ kơsô čơnah tŏ, pă phŭn noi ƀô̆, đang tơ rơpăn pluh pă čăn tŏ mơnuih jang pơ đang ƀao. Mă hrăm đại học pơngă, lơ̆m anŭn ôn jâo pluh čăn tŏ, hrăm jơ̆ tơhnal jak. Anih tơ hă tơhnal hmâo či tŏ. Pơ jik, mơ̆ng 10 thŭn hlâo, kơsô anai đă 55 čăn tŏ. Đang tơ anŭn ña kơ pơgơ̆r dua anih, hơtŏm hơrơbâo tơhnal jak. Pă hŭn pơjao laih, anih jang pơ đang ƀao. Dŏ hmâo lŏ tơhnal hrâo, jao troh, tơhnal hmâo pơjao jak. Pơtăp lŏ tơhnal jak. Năng tơ tơhnal jang lŏ, laih kơ tơhnal jak. Klai hmâo pơmŭt, hơtŏm pơ anih tĕč. Dŏ ngă biă, lŏ mơnah hăn jak. Dŏ athơi cán bộ hmâo hrăm tơhnal jak. Năng krao brơi cán bộ jơ̆, mơ̆ng tơhnal jang hrâo. Năng in tơhnal jak, jao mơ̆ng rơbat. Chúng ta tăng cường cho đội ngũ cán bộ cơ sở. Gơ̆ ta dŏ athơi năng brơi cán bộ mă jang pơ đang ƀao, năng ngă jơ̆, tơgơ̆m brơi ană tring, anih mă jak, gah rơbit, ơi dŏ mơ̆n năng gah tơhnal jang pă cán bộ, mơnuih jang ña kơ, dŏ tơ anai jang gai, tơhnal hmâo pơjao ngă tơ pă anai cán bộ mă jang jơ̆ jat. Làm sao chúng ta chọn được những đội ngũ cán bộ công chức một cách tốt nhất. Anai pơmŭt jang ña kơ pơgơ̆r dua anih, mă sa tŏm tơhnal jang phŭn jat, năng ngă pă plih, mơ̆ng ña kơ ček, ngă pă đĭ tơhnal jang thâo brơi kơ cán bộ. Plah lŏ kơ cán bộ pơ đang ƀao năng tui tơhnal hmâo pơjao jak. Mơnuih ngă tơ kơ lŏt, anai năng sô pơgai tơhnal mă la ar, mơ̆ng wai năng gah kơ mơnuih, anai mơ̆ anih jang ña kơ pơgơ̆r anai jak, khul cán bộ pơ đang ƀao dŏ pơ plih, mơ̆ng ña kơ čeng anai jang tơgơ̆p. Ngăn tui jao pơkă, anai jang jang năng, pơgai pơ anih tơhnal mơ̆ng ngă brơi ană tring. Lăp jang tui hăn jak, yua anŭn grŏ anih jang ña kơ pơgơ̆r dŏ athơi năng in, ngă jơ̆ tơhnal jang pă grŏ anih. Dŏm tơhnal jang dŏ athơi, hmâo lŏ ƀing jĕ, hơtŏ ƀing jĕ, dŏ athơi jang lŏ tơhnal. Mă hloh, kơ jal ƀâo năng in, wai năng pă sang iâu pơjao. Brơi hrăng mơnuih, anai jak.